Na cakacaka vakadodonu ina vei agency lelevu tu qo. Sa tauyavu na, sa liu mai na nodra agency me vukea. Ni vakarorogo tiko oqo kei na porokaramu vakarautaki mai na Veiloganiu kei na Connect Fiji Care, ena veiqaravi nei Mama Kauvesi ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Mama Kauvesi mai na Veiloganiu. Bula vinaka, bula vinaka mama. Isa, vakilai sara ga vei kemuni na nomuni lesu mai Viti. Duatani sara ga na kemuni rairai. Ni bula vinaka. Isa, vinaka. Dou. Katikati mai vaviti, e? Isa, totoka, totoka. Totoka nomuni buiniga, vaka, au nuitaka ni o ni a marautaka, dou marautaka na nomudou gade. Io, Una, it was dua na gade vinaka, e, me keimami lai sota tale va friends, na, kila, so vei keimami se sota sara ga mai koronivuli, e? Io, e? E, qai dua tale na macawa qo ni keimami lai veilasamaki tiko kina, keimami lai sota sa dua na ka kamikamica dina, e. Na neimami lai tiko vata va, au ka mada ga va mataveitacini. Totoka. Totoka. Kena bale macawa dua vinaka sara ga nomudou soqo, e? E via sivia toka na macawa dua, e via ciwa toka na siga na neimami soqo, e? Tekivu na Vakarauwai 28, qai mai oti toka yani na Siga Tabu ga sa qai oti qo, sa qai mai soqo tale kina va na dua tale na kena lotu. Totoka. Kena balebale sega ni o kemudou ga i Merika dou gole yani, au vakabauta so tale ga ra gole tale ga mai na veiyasai vuravura tale so. Rogoca tiko ni lako sara mai so mai Geneva, Igiladi, Australia lelevu, Niusiladi. Na veiyasai vuravura, e sega ni wili kina era na yatu Pasifika. Era na sara tu vakaviti kea. Totoka. Dua na soqo vinaka, keimami sa bau lelevu, keimami marautaka kece. E veibogi kece, veisiga kece, tiko na program, na day program, tiko tale ga na night program. Sa va, just Va, keimami after hours, e. Va, keimami vacava mada ga na wawale? Na wawale tu qo. Au sa tukuna ga va na noqu Facebook status, lailai nodratou wawale na qito tiko qo na timi ni Flying Fijians mai Paris. Io, vacava na loganiu, veitalanoataki na veiloganiu, se off sara ga i kea na veiloganiu? Veve off vakalailai na veiloganiu. Na qai on tale mai na veitala ni veiloganiu ni keimami sa sota, e? Ni ra vataroga tu ga na mai Viti na vacava tu ga na cakacaka da mai cakava tiko i ke. Dina. Sa wasei tiko ni vei ira me ra qai dau vakarorogo mai na Radio Bula Duavata. Ramataki tiko yani na veika kece gadrevi. Wai dua e sasaga tiko mai me cakacaka i Merika. Totoka. Dou sota, Una, e vei yadroga tiko na domoqu, sa qai bau via rogo vinaka mai nikua. Sa koya toka. Na vakatakilakila, e vakamau, e vakamau e na nomudou lakolako. Au vakabauta dua tale nomudou soqo ni mataka? Mataka, au kila sa na qai sogo vinaka kina na celebration kece qo. Mataka o ratou na keitou host tiko kina na ACS Old Girls USA. E baleta tiko ni dua tiko na contribution levu. One of the, you know, strongest arms ni national ACS Old Girls Committee mai Viti is USA. And out of the 67,000 that was raised on Saturday that we gave for the school, 40,000 came from the US. So I think we deserve to celebrate each other, celebrate, you know, all the efforts, celebrate you, all of you who have contributed to our fundraisers in the last 5 years. Totoka, totoka vakaoti. Ia, dua na ka au vakasamataka, mama, nodaru mai veitalanoa tiko qo, na kena totoka, dua na ka mada na vakabisinisi, e? Ni o kemuni sa mai tauyavutaka toka qo dua na bisinisi, oti a sa cici toka mai, sa rawa kina vei kemudrau vakaveiwatini, mo drau gole yani Viti, drau lai marautaka na soqo ya, soqo more than 1 week, e? Io, sega wale ga oya, kila da sa kila kece tu na lako vaya, sa na ilavo, e gadrevi ga kina na ilavo. Ia, oti a, mo qai, au vakabauta ni na dua na vakacegu levu ni vakasama vei kemudrau, ni drau kila tu ni sa cici vinaka tu na kena qaravi tu na loganiu i Merika, e? Ia mada ga na noda vakabisinisi, e? Na ka vinaka, koya dau veivakauqeti kina, ni me kua wale ga ni tiko na vakasama me da lako mai, da mai cakacaka. It's good ni da mai cakacaka, io, kevaka e rawa ni dua na gaunisala mo tauyavutaka kina e dua na nomu bisinisi, why not? qo na kena vanua, e. Rawa beka ni o wasea dua na ka ena tikina oya, Mama? O yau, Una, na noqu tubu cake mai, o vakila ni o tamaqu o koya vakabisinisi ga, e. Cakacaka tiko, you know, work for other people in their business. So Charles a qai tauyavutaka na nona bisinisi na Taveuni Development Company vata kei David Miller. David Miller vata kei na turaga na Tui Wei sa bale, Talemo Ratakele. Cici sara mai na bisinisi, au kila na tekivu mai kena bucini tiko e yaloqu na cakacaka na vakacici bisinisi. Dua na ka au dau vulica vakalevu vua na tamaqu na freedom, e? Freedom e tiko vua na tamata e vakabisinisi. Ke lewa na nona gauna, e? The more effort you put in, the more results you will see. Na dua ya. Dua tale na vakasama ni keitou lewe levu tu vakaveitacini, keitou lewe lima, e, o gone taudua. Na bisinisi taudua ga, kevaka mada me a cakacaka o koya dua na 8 to 4 job, se 8 to 5, au sega ni kila kevaka na rawa ni ceguva rawa o koya na bibi ni colacola ni tavi e tu me qarava. Vakabibi ni o ratou a curu i bure kece mai Lodoni, o ratou na ganequ. Keirau vata kei Tema i Sawani. Sa vaka meu qai tubu cake tiko mai, sa tiko mai vei au na vakasama ya. Io, vei au na noqu tubutubu turaga, o koya a susu mai Taveuni, e, na gauna ya, ra dau va copra farm tu kina na kai valagi na gauna ya, gauna ni koloni, e. Kila ni so beka na kila tiko ni dua na vei ira na matai ni turaga ni Viti. Ko ra farm, copra farm mai Taveuni na gauna ya, mai Salialevu, my grandfather's brother. Tukai Navitalai Levu, e, Navitalai Qali. Na ko gone vua, o na tukaqu, e, tukaqu vakarua. O Ropate mai Wiriwiri. Ropate Qali, na grandfather ni noqu ta. O koya e levu na luvena. O ratou na luvena kece qo, wili kina noqu grandmother, na noqu buqu. Ra cakacaka kece na copra farm. O kila i kea tale ga bucini mai kina na nona vakasama ni vakacici bisinisi. Io, o yau na noqu sa mai tekivu qo i Merika, vata kei na noqu matavuvale, niu sa raica tiko na levu ni gone, na noqu matavuvale na kena sa tubu tiko, marautaka tiko. Au sa raica tale ga ni keirau mada ga ni keirau le rua. E dua na gone keirau tekivu kina, dua ga sa na cakacaka, dua tiko i vale me raica tiko na nodra qaravi na gone. Vatu mai ya na vica na yabaki, au sa qai mai nanuma ni sa tekivu toso cake tiko nodra yabaki ni bula, vata kei na ka ra gadreva e koronivuli, na qito. Sa kila tale ga o yau meu sa na goleva na gaunisala vakabisinisi me na rawa niu ceguva kina na demands e tiko me baleti ira na luvequ. Ka vaka tale ga kina niu vakamacalataka taumada i liu. E na sara na ka i liu ni ratou tauvimate na gone, au na sega ni rawa ni cici tiko i vale veigauna. Mo na kerekere tiko vua na boso, ia mo na lako. Dina, na ka kece ni vakaraitaka tiko mai qori, o yau mada ga niu qai veiqaravi tale tiko ga vua na marama tinaqu mai Viti. Sa via lako tu na December na yabaki sa oti. Dua na ka levu ya mo dau raici koya tiko na veitolu na vula, mo dau lai sikovi koya mo raica tiko na veisau. E solia vei au na gauna, e solia tale ga vei au na galala. Ni vakacegu, e. Ia tale ga sa dau toro tu mai noqu gauna tu ni vakacagicagi. Noqu vakacagicagi na i Viti. Totoka. Ia, dua mada ga na ka levu rawa ni da vakavinavinakataka kina, se rawa ni keirau mai veiwasei tiko qo me rawa ni na vakarabailevutaka na nomuni vakasama na sa mai tiko ena, e sega wale ga ni Merika, au rawa ni kaya, e. Mai Viti mada ga, dua na ka na levu ni vurevure ni lavo, ka rawa ni da vakabisinisi me vakaduri bisinisi kina o keda na iTaukei, e. Kevaka e tiko vei iko na vakasama, e sa dau levu tale ga era dau tukuna vei au, e. No matter where you are, ke sa tiko rawa, sa bucina rawa tiko mai na vakanananu oya, rawa ni ko vakaduri bisinisi se mai ni vei ga na vanua iko tiko kina. Iko na raica ga vaqo e dua na ka sa na lako sara ga mai nomu vakasama. Qai dua na ka levu e rawa ni da na vakavinavinakataka kina, keirau rawa ni na wasea yani na veitacini oqo vei kemuni na sema tiko mai, na gauna. You can never buy time, e? Ko na gauna rawa ni ko lewai iko tu ga vakataki iko kevaka iko vakaduri bisinisi, e? Ke sa dua na nomu bisinisi. Sega ni kena ikisa sara me tou lai vakaduri bisinisi. O kila dua tale ga na ka, rawa ni o kaya, Mama, ni tou dau leqa tiko kina vakalevu o kedatou na iTaukei. Kedatou sa vaka tiko qo nodatou vakasama, e? Ni tekivu ga vaqo na bisinisi, sa dodonu me levu nodatou ilavo, like, overnight, e? Right. Kila? O yau mada ga au na vakadinadinataka na lako i Viti. Na dei Viti ni raici keda tu mai ni keda sa vakabisinisi tiko vaqo i Merika. Sa dua na ka na nodra automatically vaka sa normal vei ira ni keda sa ko tiko na taba ni lavo levu, e. Normal tiko na vital na ya. Io ga sa keda ko na lako ka vamdina lelevu ra refer mai na neirau interview kei Watson, e. Ita Watson Tabua. O ka sega ni kua ni vacalai kemuni na vital noqu ira na cakacaka e caka tiko. Siti na lavo levu, e. Na qaqi kece tiko na veisiga. Struggle, e, baleta ni na vakasama, e, ni na vakasama qori ko e tiko na ni da sa mai vaduri bisinisi ena cici totolo. Na kila na statistics i Merika e tukuni tiko ni you have to make it past the 5 years, e. Actually, era na vaduri bisinisi Merika, not all make it past the 5-year mark, e. When you make it past the 5-year mark, that's sa mo dua toka na toso ya, e. Kuna veika kece ga draiva na bisinisi koda na matailalai ni kena cici vakida na bisinisi na veisiga. E sega ni soti ni ka rawarawa. Sega ni ka global e rawa. Dina mada ga ni da lako tu na bogi, e, ni da pasi vaqori na turaga marama ni Meko. Lako toka na nodra barbecue na caka toka, e. Kila tu na kena laiseni ra ni apply taki ke dua via caka barbecue ra ni caka na. Mada ga ni lai raica na city, e, na cava ra ni caka kina kevaka ra ni caka vana kai Meko. O ira ko ra sini kila vinaka tu na vosa vavalagi, mama, e. Io. So na business va e caka tu mai Viti, o keda mada ga qo da dau mate sara ga na kana street food mai Viti, na barbecue e. Io da sini raica sara ni caka tiko i ke. Io mada ke vaka toyo tiki ke so na business va ya. Dina. E va maybe Sacramento qo i Santa Rosa, na vuna sa ra levu tu kina ko o kila na ve. Tou sa lewelevu toka kina e. Io. O tiage. Kena makete. Dina, na sasamaki. Kila? Da raici ira qo ra mai sasamaki, bogi vaqo ra mai sasamaki. Ia sa ira lewai ira sara tu ga vakataki ira. Qai au kila na vei kedatou na gauna oqo e sa sega na iulubale baleta ni sa tu na vatavata e so ka rawa ni da qai maketetaka tu kina na noda bisinisi e. E dua na ka tale ga rawa ni tou na vakavinavinaka tiko kina. Au vakasamataka ni levu na gauna dou lako tu na veitalanoa vaqo, mama, e na nodatou bisinisi. E vaka ga ya, duri ga me davo, na bisinisi ni taukei duri ga me davo e. O io, dou vakacala, au dau sega sara ga niu talitaka me dua e kaya cake mai e, me vakalaqa cake mai ya e. Sega ni dodonu me va tiko ya na vakanananu e. Ko vaka o ni ko biuta cake, o yadra na mataka o vakawilika tiko, so e tu e so ni vola rawa ni da vakawilika vaiveivakauqeti tu ena veisiga e. Na nomu vakasama. Kevaka e sa tiko ga nomu vakasama ya, na duri ga na davo, ia guess what, e na duri ga e na davo dina e. Vakasamataka tiko. Dua na ka na levu ni resources e tike vei keda e. Vakasamataka na duri bisinisi mai Viti, na au sega mada ni se dau rau bata, au se bera ni vakabisinisi mai Viti, ko mada ga dau raici toka vei na tamaqu. E sega soti ni levu na platform e tu me vakai ira na mentors e, business mentors, you know, financial counselors. Na resources kece vaqo ko e tu e vukea e dua na tamata e vinakata me vakaduria na nona bisinisi. Sa tu sara tu ga o ira era tu vakarau tu kevaka iko sini, kevaka mada iko sini rawa ni sauma vakai iko e. Iko rawa ni lako through the county e, na county na vanua iko tiko kina. Ira sa tu o ira ko ra provide taki o ira me na vei county, na vei state me ra vukei keda ena noda vuli vuli ka me rawa ni o lai vaduria na bisinisi se o vuli cakacaka se na tabana cava ga ko via lako kina. Sa tu o ira era rawa ni qarava na tabana qo, e sega ni dua na ka o sauma kina. Rawa ni ra vukei keda. E. Ko beka na success rate is higher, you know, in this country than in Fiji. Ni tukuni tu America runs on small businesses e. So, you know, io mada ga na vuni vare toka vamalua na noqu experience ga in the last, you know, 2.5 years. Marautaka levu sara ga na ka au vulica kina e. There's resources online and there's resources in your counties, there's resources everywhere. Sa vakatau sara ga vei iko. Kevaka iko sa nanuma tiko ga ni na duri ga me davo, ia sa na duri ga me davo. Dina. Au levi sara ga na vakasama ya. Io, baleta ike sa dua tani vakalailai na veitalanoa e caka kina e. Dina sara ga. Io, vakacava mada na tosotoso ni veiloganiu, kemuni a drau lako vakaveiwatini, drau lesu tale mai qo, e vakacava na kena cici tiko? A toso vinaka tiko ga se so na ka e vakavure vakasama beka na nomudrau gole, drau lesu tale mai qo, vei ira na veiqaravi tiko? Na veiqaravi era cakava tiko qo, era connect tiko ke, totoka vakaoti na nodra veiqaravi. Me vaka tukuni na ka kece, everything is online, e? Marautaka ni eratou communicate tiko ni kei Viti, na clients tale ga ni rau communicate yani. O, io, dodonu ga o lako, Una. Oi, oi. Au na butari diri, o, ni to tari diri tiko mai na gone. Na veisiga vata kei na. So, but everything worked out well, e? Sega soti ni vakilai na noda lako vata kei na noda lesu tale mai. Baleta ni sa cici tiko vakaikoya, me vaka au tukuna, sa levu tu na veimataqali platforms ko na outsourcing, ni na raica tiko beka na Facebook page, lako tiko ga na post. Maybe ko sa outsource taki kina na neitou advertising and marketing, things like that. Ira na veitaratara mai, era veitaratara ga mai through the website, era qiri ga mai direct. So, sega soti ni vakilai ni gauna iko sa na cakacakataki kina, iko sa na qai kila, e? E liu se dau levu na ka au cakava tale tiko mai sa na dua. Oqo sa sega soti. Dina taucoko, ya tale ga dua na ka da rawa ni na vakavinavinaka tiko kina ena gauna oqo ni na vatavata e sa tu, e? Vaka ni vakaraitaka tiko mai qori na resources. Au vakadinadinataka tale ga na neitou gade na macawa sa oti, keitou lesu tale mai na macawa oqo. Ko ga ya, dina da lako tu se mani yasa i vuravura cava eda tu kina. Na talevoni lako tu ga na, lako tu ga na veiqaravi, lako tu ga na cakacaka kei na qaravi tu na bisinisi, e? Ka kece sa caka tu ga ena noda talevoni, e? Dua tale na ka rawa ni tou vakavinavinaka tale ga kina, e? Dua beka na ka mama via wasea vei ira na dau ni veiqaravi ena veiloganiu eso era sema tiko vei kedaru na yakavi nikua. Sega, au kila na last time o na otioti ni gauna tou veitalanoa tiko kina vata kei kemuni, sega, vata kei Tupe, ni ka Tupe. Keirau veitalanoataka tiko gauna na veimate. Au kila na gauna kedatou mai cavuka kina tou veitalanoataka ni valele na Alzheimer's. Au se ni qai sarava tale na nomudrau qai tinia toka vata kei na ita, what's na veitalanoa ya. E dua ga na ka au vinakata me wasea na noda gole ni tuba, e? So na gauna keda sa tiko ga, you know, in this shell, e? Where we feel, kila, na ka ga sa da cakava tiko, da lako ga lai cakacaka, da lesu mai, da lako ga lai qaravi ira na tauvimate, da lesu mai. Matai na outlet ni noda stress, ni sa levu tiko na stress related illnesses. And deaths that have been occurring in na noda community. Au vakavinavinaka niu raica tiko na post ni Waqa. Leonilagi. O share-taka tiko koya na mataka qo, na two days ago. Na mini stroke, e? Kila qai vakabibitaka tiko koya na noda lako ni valenibula, na noda lai laurai, na noda taura na noda wainimate. Taking care of ourselves, e? Blood pressure monitor. Io, sa levu na ka na stress e kauta mai, iko rawa ni, you can be eating healthy, you can be running healthy. O Waqa mada ga e dua na dau tereni vavinaka, e? Ko e dau kana vavinaka. Io, e dua tiko na mataqali stress ko e lako tiko mai, mataqali cakacaka eda cakava tiko qo. Vaka tale ga kina na stress ko ra qiritaka tiko mai Viti o ira na noda mai Viti. E? Ko me yaco tiko kina na mataqali ka vaqo. Kere me da raica sara se cava nomu vakasama, Una. Nomu vakasama me da sa na access-taka tiko yani so na ka vaqo, e, me da reduce-taka kina na noda stress levels, e? Dina sara ga. Ni vakasama. Dina, e dua tale ga na ka dau veivuke vakalevu ni da veitalanoa, e? Me da veitalanoa vakalevu. Baleta so vei keda vakabauta ni iko sa mo solota ga na nomu leqa, na veika beka e so e osooso tu kina na nomu vakasama, e? O sa mai mo solota ga. Io, ko tale ga e rawa ni na vakavuna na leqa, e? Iko rawa ni kana, vaka ni tukuna tiko mai qori, e? Iko rawa ni kana vinaka tiko na veisiga, io, o rawa ni o lai vakaukauwa yago tiko na veisiga, so mada ga era vakaukauwa yago tu ga, da qai kidacala ga sa ra ciba. A koya sara tu ga ya, e? Na stress, rawa ni na vakavuna na tubu ni dra, e? Ko na tubu ni dra sara ga ya, ko rawa ni lai vakavuna na mini stroke. And the sad thing is, levu vei kedatou, o yau mada ga mama, au dau domobulataka tiko ya, koya au dau saga meu kakua niu cudru, e? Kila, so na gauna me da, iko sara ga vata kei iko sa na qai saga mo na qarauna toka ga kevaka iko kila ni ko tiko na dua na veitalanoa, dua na situation ena kauta vei iko na cudru, walk away. Vayawaki iko mai kina, baleta ni au dau vakasamataka ruarua na noqu bubu, tinai Na, tinai Ta, e rau stroke ruarua. Qai rau stroke, kila e vica vata, vica toka mai na mini stroke, oti ya sa qai lai dua na stroke ya sa rau qai davo ruarua tu, dua na vica vata na yabaki, rau davo ruarua sara tu ga kina i vale, qai rau lai davo tu ya sa sega ni rau vosa, ka kece sa caka vei rau, e? Ia, vaka na yaloyalo ya, dau tu ga noqu vakasama, and I refuse to be the statistics in that sense, e? Koya, kila, o keda ga vata kei keda, levu na ka da sa mai vulica i ke, na cava iko rawa ni cakava mo na levea kina, e, mo na rawa ni na sasabai mai kina, ena kena rawa ni tauvi iko na veimate vaya, e? Io, dua qori sara ga, Una, ko na me da qarauni keda, na qarauni keda kakana, da qarauna na noda bula, da check tiko valenibula. Laurai tiko vakavuniwai. Sega ni tukuni ga ni da sa kana tiko vavinaka, sa da moce tiko vavinaka, da vakaukauwa yago tiko, ni o keda sa da taucoko tiko, sega. Na lako yani me da lai raici ira na kena dau, e, ko ra sa vulica, ko ra rawa ni solia na wainimate e gadrevi me na vukei ka vakavinakacaketaki sara kina na noda bula. Na vanua sa da mai tu kina qo, da raica tiko na tamata sa ra na bula tu me yacova na dua na drau, e, sa sega ni vaka i liu. Dina. Me ra, you know, 80, 90s, e, qo sa ra sivia tiko na dua na drau. Keda tale ga da rawa ni vaka kina, e. Eda adjust-taka ga vamalua na veika eda cakava tiko me rawa ni da bulabula vinaka tiko, me rawa ni da veiqaravi vinaka tiko. Dina. Me rawa ni da veiloganiu, e? E dua na ka tale ga, mama, ni ko sa lako yani mo lai laurai vakavuniwai, e? Ia, sa dua mada ga ni kalawa ya. Io, o kila, e dua na bolebole levu tiko vei kedatou na iTaukei. Ni tou sa lai laurai vakavuniwai, sa tukuna mai o vuniwai qo, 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 gunuva qo, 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 mo na taura tiko na nomu vuanikau, mo na raica tiko na nomu blood pressure, na sugar level, na ka vaya, mo qai lako mai vale, mo mai vakamuria tiko na ivakasala o sa vakasalataki vei kina. Qo au na via wasea ni na noqu la, sa qai lako ga qo i lai raici noqu na, e? Na tiko voli kei au. Veimataka kece, se bera ni gunu ti, sa taura rawa na blood pressure, ka kece. Io. Sara nona oxygen, set, e? Io, dua na noqu lako yani qo keirau sa raica ni sa vuce roro toka na yavana. Edema. Au sa taura sara, io, ke mata qo sa raica ko ni sa levu tale ga. Dua na ka e dredre au sa qai raica mai Viti ni na draki, e? Matai ni ka na draki. Tau na uca, cila na siga. Tau na uca, cila na siga. Koya e dredre kina vei koya me na gole i tautuba. Taubale. E, matai ya koya e leqataka. Kena ikarua, na gaunisala e se not so friendly, e? For the elderly, va me vei ira na va walker vaya. Vanua mada ga ni taubale ko i Nasese. Ko i vana Rabuka gym, e? Me tekivu ni vaya ko dou, tovolei tiko beka me expand-taki na gaunisala i kea. Sa dede na noqu lako tiko mai Viti lesu mai. Se caka tiko ga na gaunisala ya, ko na vanua ya na vanua tiko ni taubale. Au ni yaco sara ni liu. Au raica toka mada ga na sa na vanua vaya me, sa vakavuna, era force-taki kina me ra tiko vakadua kina na tinada, na tamada ena loma ni vale. Dredre vei ira me ra lako yani ra lai yavalata, ra taubale, na ka vaya, e? O na gauna sa va kina ya. Sa qai dua na ka na nona Netflix tu. Au sa, keirau lai veitalanoa tu vata kei nana. Nana sa rauta na Netflix. Ni keirau sa lako i valenibula. Ni sa kau kece na mena wainimate, au sa lako yani kauta kece mena wainimate vua na vuniwai. Ka kece sa taura sara mai na nona blood pressure, nona sugar, sa kaya o koya, warai, au sa sega ni dau taura tu na ka qori, sa warai tu ni taura. E taura tiko na mena wainimate, e warai ga ni taura tiko na nona reading, e? Io. Mada ga ni, so mada ga na decisions lalai vaya, e? Ko e taura ga e rua beka ga na miniti maximum. Mo na taura kina nomu blood pressure, mo na taura kina nomu blood sugar. Io, na choice ya, me biu tu ya, me sa kitaka toka o koya e dua na nona iyaloyalo ni Korea. Sa bau vaya me na qai tawase mai kina, e? Dua sara na veitalanoa vinaka keirau cakava. Io. Io, lesu mai qo sa soli toka ni vei koya dua na ivola vata kei na peni me na vola toka kina na tekivu tale. Sa sega so na ka lalai vaya. So vei keda sa prescribe-taki mai na medication. Sa da na qai, sa qai da sega ni mai taura tiko na noda vuanikau. Sa na gauna me refill-taki kina. Sa mai lapse yani na gauna ya. Na noda talaidredre. Dina. Sega ni qo na veitalanoa qo me da rawa ni vuli tiko kina. O keda na caregivers ni da sa cakacaka tiko qo i Merika. O keda mada ga vakai keda me da bulabula vinaka tiko, e? You can't pour from an empty cup, e? Dina sara ga, bibi, bibi ya me o kedatou mada ga vakataki kedatou, me tou na qarauna tiko na nodatou bula, e? Tou na ka, e, ko ga tukuna e sega tou na iulubale vei kedatou. Ia, e veivuke vakalevu kevaka me datou dau veitalanoataka baleta ni, vaka o yau mada au sa na kila tu yau na ka meu cakava. Ia, kevaka au sa osooso tu ga, sega ni dua keirau veitalanoataka, au sa na va tu ga qo. Dina niu kila tu na ka meu cakava, e? Koya e dau vinaka kina me datou dau veitalanoa. Me tiko tale ga na nodatou support group, e, so beka na noda itokani, na tacida, se so na lalai beka datou tiko veivolekati rawa ni tou lako yani tou lai taubale vata, e. Vaka na macawa na bogi rua sa oti. Sa lako ga mai qori. Kila au dau taleitaka au na lai taubale na hiking, e. Ia, e levu tu na vanua ni taubale, datou, e tu a voliti kedatou qo, e. Au sa qai, ka au sa qai cakava qo, sa qai bita ga dua na chat group, ko iratou ga mai vica na noqu itokani ko kila ni dau sota tu na mita, e. Keitou tiko veivolekati ga qo. Au sa qai bita vata, io, matai mada ga qo, vacava, dua veli danisi na nodratou danisi na ACS, na bogi ni Vakarauwai qo, ia me matai tiko, e. Oti a sa ia sara mai dua tale vei keitou. O, au taleitaka sara ga qo, vaqo, io, qo sega wale ga ni ka ni danisi. Oti qo tou sa na qai lai cakava yani na taubale, na hiking, even getting together, e, datou dabe mada ga tou veitalanoa, da lako yani na lai, levu tu na vanua ni veimasi, na massage era tu na veivolekati kedatou, e tu a voliti kedatou qo. So na ka va e dodonu me tou na cakava tiko, tou veitalanoa tiko, tou veivakauqeti tiko kina, me rawa ni tou bulabula tiko kina, vaka tukuna o mama, you cannot pour from an empty cup, e? Kevaka e vinaka tiko na nodatou bula, tou qai rawa ni na, ena lai vinaka cake na nodatou veiqaravi, e? Se vacava beka mama? O, io, kila, rau na tiko ni tou old girls, o, rau senior sara. Kila, rau sa na vei tiko beka na 70. O Vilimaina Liku vata kei Lati, o husband. Rau maqo, rau veitokani vinaka sara, rau se veitokani sara mai koronivuli, e? Rau dau wasea toka rau i Elk Grove, rau veivolekati vale toka ga mai Elk Grove. Kila dau three times a week, se four times a week, rau dau lako tiko, rau dau lai tai chi tiko vata kei ira na kai China, ira na kai Taba Asia. Vata. Ira na park. Rau tukuna sara ga, rau dau wasea tiko na kena vinaka vei rau. Rau dau lai cakava tiko na ka qo vata kei ira na kena dau, e? Na kena dau, ira na baki vata. Rau kaya ni vabulabulataka nodrau vakasama, na coordination, e? Nodrau muscle e very low, kila physical, io, but it's very good for them, e? Na nodrau muscle, na ka lala. Rau taleitaka sara ga, io, dau taleitaka ni sa ra va tiko, e, o ira na tiko qo na doki. Sega na, not only everybody, e? But it should be everybody. Let's encourage everybody. It should be, io. Io. O na gone o Joe, e? O dau tiko na nona gym i ke, Shark Tank. Io. Ni sa tu na nodra gym na veigone ni Viti, tu e so na trainer, e, o Dilolo, Taki Veikata. Sa vaivola tu na veika kece vaqo, na tamani vakaukauwa yago, nutrition. Io, au taleitaki Josiah Hughes, vakamacalataka tiko na juicing, e? Tereni, how it's helping him a lot. Da raica sara toka vua na veisau, e? Mataka nikua sa raici koya ni sa yadra tu vakamataka lailai, sa kitaka tu qo dua na volitaki vakalolo, rua sara ga mai na kemu. Ia qo na energy, e? Extra energy, e? Qori. E vinaka na noda bula, vinaka na noda vakasama, e? Io. Vinaka na noda, me rawa ni vakayacora kina na ka e vinakata na noda vakasama. Na vakabisinisi, na vakacici bisinisi, na veika kece ga na vinakata mo na rawata. Ia na ka ga, kevaka o iko sara ga vaka iko sa discipline-taki iko, e? Dou, ko dua na ivosavosa ya mama nomu vakamacalataka tiko mai qori, au vakasamataka tiko, e? Health is wealth, e? Keitou, tou tu kece qo na nodatou vaqara ilavo kece tu. Tou tukuna ga o Nasai, na nomu brother ya mai Hayward. Dou tukuna ga o koya, tou tu qo na bula ni vaqara. Ia na bula ni vaqara gona qo, kevaka e tu vinaka tu na ituvaki ni yagodatou, ena qai rawa ni taucoko na nodatou bula ni vakasaqaqara, me rawa ni kila. Au dua tale na tiki ni Vola Tabu ya, mama, dua noqu tiki ni Vola Tabu talei, e? Kila, o lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara, e? Dodonu me vaka tiko ya. Vakabauta sa na rauti kedaru ya na yakavi nikua, se dua tale beka na ka via wasea mai? Sa, vinaka vakalevu Una, au via encourage-taki ira me na neighborhood, in your own neighborhoods, na next door neighbor. Next door neighbor app, e? Dina. Download-taka na app ya, ena solia sara ga koya vei iko, na vei clubs, na veika e yaco tu ena nomu yasayasa. Zip code, na nomu street, and get involved in your community, na baleta na levu ni resources e tu kina. So, na resources, na noda veitalanoa tiko ga vakaiviti, e dua tiko ga na veitalanoa ena, ka tawiri tiko ga. Io, ni da lako i tuba, ena solia tale o koya e levu tale na veivakasama vinaka, eda rawa ni vulica mai vei ira. At the same time, they learn from us too, e? Dina. Au encourage-taka tiko na next door neighbor app, download-taka na app ya, raica na resources tu na nomu community ko tiko kina, vanua iko cakacaka tiko kina. Mo rawa ni vakalevutaka nomu kila ka. Totoka, totoka vakaoti ya, dau vakasamataka, dau tukuna dua na noqu itokani na vica sara na yabaki sa oti na noqu se qai butuki Merika mai, mama, koya marama ni Ghana, vakawati turaga ni Merika, oti ya sa qai dau tukuna koya vei au, kila, o kemuni, keda meda sa lako mai vaqo, let's not keep to ourselves, let's not be amongst our own kind. We have to reach out. Koya, when in Rome, you live like the Romans do, e? Tukuni mai tiko ga vakaiviti. Nothing wrong with that, io, ko ga ya, me rawa ni rabailevu toka na nodatou rai, ka rawa ni na vukea tale ga na nodatou mai tiko vinaka, tiko bulabula ena vanua levu oqo Amerika, me rawa ni na qaravi vinaka kina na nodatou loga niu, e? Vinaka vakalevu, marama Kauvesi Vosailagi, ena noda iwase ni gauna ni veiloga niu. Kevaka e dua tu eso na ulutaga o ni vinakata me mai veiwaseitaki ena noda iwase ni gauna oqo, ni qai vola mai, rawa ni o ni volavola tale ga vei marama Kauvesi Vosailagi ena Messenger, kevaka e tu na ka o ni via wasea mai ena noda iwase ni gauna vata na veiloga niu ena veiyakavi ni Vakaraubuka. Vinaka vakalevu mama, kalougata tiko, tou qai lai sota yani ni mataka, e? Sa donu. Tura ga o ira na tiko rawa i ke ni sa dredre mai na cakacaka vakadodonu ina vei agency lelevu tu qo. Sa tauyavutaka o ira na turaga sa liu mai na nodra agency me vukea. Ni vakarorogo tiko oqo kei na porokaramu vakarautaki mai na veiloga niu kei na Connect Fiji Care, ena veiqaravi nei Mama Kauvesi ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's